Boozhoo, Waagosh indigoo, miinawaa Migizi indoodem, Gaa-zagaskwaajimekaag indoonjibaa. Ajinens niwii-dibaadodaan yo'ow gikinoo'amaadiwin gaa-noondamaan, izhi-inenimangwaa ongow sa omakakiig. Nashke naa, ogimaawi a'aw omakakii. Weweni agindaaso, odagimaan iniw giizisoon naanan, weweni sa naa da-gikendamang waa-apiichi-akwaag yo'ow biboong. Nashke naa, mii keyaa oninjiing, weweni sa naa naanoninjii wa'aw omakakii, izhi-agimaad iniw giizisoon. Weweni sa naa da-gikendang yo'ow isa waa-izhiwebak biboong, miinawaa mii iw apii izhi-nibaad. Weweni sa naa izhi-nibaad Gashkadino-giizisong, miinawaa Manidoo-giizisoonsing, Gichi-manidoo-giizisong, Namebini-giizisong, Onaabani-giizisong, mii naanan. Weweni go dash ani-ziigwang, mii iw apii weweni bi-goshkozid, biibaagid. Weweni sa naa izhi-noondawind a'aw omakakii, mii apii izhi-gikendamang da-ishkwaa-aadizookeyang. Gaawiin geyaabi gidaa-aadizookesiimin. Miinawaa da-wiikwajibidooyang onow isa negwaakwaanan da-giizhi-iskigamizigeyang. Mii apii waa-izhi-zaagibagaag, waa-izhi-maajiiging, waa-izhi-aanjiwebak. Weweni go gaye wa'aw omakakii bi-noondaagozi da-ani-ziigwang. Mii wiin izhi-ganoonaad manidoon imaa Gibidwe-giizhigong. Weweni sa naa izhi-ganoonaad iniw manidoon, wiindamawaad gegoo yo'ow misawendang da-babaazhaagiimagak omaa sa akiing. Weweni go gaye inagakeyaa wendinigaadeg yo'ow isa mino-bimaadiziwin, da-maajiiging onow isa zayaagakiigin, miinawaa go weweni sa naa da-maajii-bimaadiziiwinagak anooj igo gegoo. Giishpin wiikaa onzaam agaasiinowaad aya'aag omaa akiing, mii wiin omakakii izhi-wiindamawaad iniw manidoon, noondaagozid. Weweni sa naa ganoonaad iniw manidoon da-wiindamawaad yo'ow dawaaj ge-izhiwebak omaa akiing. Mii wenji-inendamang ogimaawid a'aw omakakii. Miinawaa odawemaan bebakaan dino omakakiin, dibishkoo go obiigomakakii gaye wiin. Giishpin awiya aadizooked megwaa goshkoziwaad ongow omakakiig, da-wezhi'aa wezhaawashkwaag. Weweni go da-gikendaagwak izhi-booni'itoowaad. Weweni da-aadizookeyang. Mii eta go biboong izhi-nibaawaad, izhi-bizaan-ayaawaad ongow omakakiig, mii iw apii izhi-aadizookeyang. Mii go minik waa-ni-wawiindamaan o'apii akawe. Mii iw, miigwech. Thanks for watching today. I'm Anton Treuer. Let's keep in touch. I'm active on social media, and my website has lots of information on my books, speaking engagements, free Ojibwe language resources, resources for teachers, and more. Miigwech.